Мендвт, күндтә телехәләһәчнр! «Таңһчин өдр» нерәдлтә программан тана оньгт тусхаҗанавидн. Студьд көдлҗәхнь Няҗин Светлана. Эндр мана һарцд. Кесг орн-нутгуд эврә меҗәһән Әрәсән улсас хааҗана. Болв дотр туризмд эн бәәдл тус болхмн гиҗ Хальмгин Толһач Бату Хасиков темдглв. Тогтсн бәәдл экономик делгрлтд ик нөкд болх. Эн халхд онц оньг Әрәсән Президент болн правительств тусхаҗана. Бизнес дөңнх шин эв-арһс олзлгдхмн. Энүнә нилчәр туробъект тосхларн бооца тогталһна керг амр болхмн. Моһа сарин 15-ас авн туризмин федеральн агентств туризмин кэшбэк зура эклҗәнә. Зуульчллтд одсн улс орн-нутгудар йовҗ һарһсн мөңгнә хүвинь хәрү авч чадҗана гисн тоолврарн таңһчин һардач хувалцв. Хальмг Таңһч туризмин халхар ик иргчтә. Мана һазрт туризмин кластер эклҗ көдлҗәнә. Туризмин халхар көдлҗәх бәәрн арһлачнр негдсн судлңд орв. Төсвин һол күцл бизнесин, бәәрн әмтнә болн йосна һардвриг эн туст негдүлҗ, региона төсвст немр федеральн мөңг орулһн болҗана гиҗ региона толһач келв. Эн җил Бамб цецгин фестиваль сарин кемд давхмн гиҗ салу темдглв. Правительствин герт таңһчин Олна Хуралын 27-гч сессь давв. Энүнә йовудт 21 сурврмуд хәләгдв. Эдн цуһар ведомствин комитетст урднь орсмн. Сүүрин йовудт эврә мөңгнә хүвән тосхлтд орулсн улсин төрмүд босхгдв. Таңһчин прокурор Евгений Курмаев Олна Хуралын сессьт регионд олн давхрта гермүд тосхлһнд эврә мөңгнә хүвән орулсн улсиг харсх закана төсв орулв. Өдгә цагт эн тоод дөрвн олн давхрта гермүд бәәнә. Тосхлтын организац иргнмүдлә 113 бооца 13 сай арслң мөңгәр тогтасмн. Зуг эн объектмуд 2018-гч, 20-гч җилмүдт эдлврт орх зөвтә бәәсмн. Эн төр хаһлх сурврмуд олн девсңгәр таңһчин толһач Бату Хасиков босхҗ, ода эклҗ хадһлгдҗана. Эн төриг хаһлх арһс хәәҗ, Хальмгин правительствла, прокурорла, тосхлтын министерствла, Элстин администрацла закана төсв авгдв. Энүнд орулгдсн сольлтыг тоод авч, Олна Хуралын депутатнр зака батлҗ авв. Сүл марһана комиссин сүүрт Элст балһсна администрацин цол даах кандидатнр күүндврт орлцв. Цол даахар бәәх улс балһсна делгрлтин зура тогтаҗ, эн көдлмшт кех һол төрмүд заав. Һурвн күн эн сүүрин хөөн Элст балһсна дарани биш сессьт орлцх болҗ һарв. Элст балһсна толһачин үүл цаг зуур дааҗах Шафран Тепшинов иргнмүдлә харһв. Хәләгдсн төрмүдин дунд харулгдҗах һазрт тосхгдсн гермүдин төр болв. Дәкәд болхла зурһадгч, нәәмдгч микрорайонмудт машинаг зогсалмуд тосхх сурвр бас босхгдв. Боссн талдан төрмүд дунд нурһлҗ һазрин участксин болн һазр эзллһнә зокалмудт сольлтс орулһна сурврмуд болв. Орсн эрлһ болһнар эрдмчнр эврә талас хәрү өгхмн. Иргнмүдин эрлһсиг телефона тойгар, электронн хайгар эс гиҗ Элст балһсна официальн сайтын интернет-приемнар өгч болҗана. Һарцан цааранднь давулҗанавидн. Эн өдрмүдт Хальмг улсин шүлгч Көглтин Даван 100 җилин өөнд нерәдгдсн санлын асхн кесг учрежденьсәр давҗана. Элстин лицейд «Көглтиновиг умшҗанавидн» нерәдлтә төсв цааранднь көдлмшән давулҗана. Кичәлмүдин завсрт лицейин багшнр болн сурһульчнр шүлгчин үүдәврмүд төрскн келәр умшна. Хаврин йиртмҗ герләрн хальмг теегиг дүүргв. Сергмҗтә көгҗмлә селвҗ, седклм услҗ динрүлв. Иткшго зургуд эндр илвәрн хавр белглв. Ивтркә хәләцтә чамаг ишкдл болһндм үзүлв. Җиңнҗ барин дууһар җиргсн шовудын әәд, чини ду соңсч, чиңнҗ байсад зогсув. Гиич манад болад, герт орад амртн, ахнр, аав-ээҗлә амн үгән күүндтн. Ут хаалһин хөөн ааһ цә ууһад, ут хәләтн гиҗ, үлгн җөөлн седкләрн ирҗ күүкн келв. Кедү дуучнрин нер кезәнә цагас авн тууҗ эврәннь халхстан туурмҗ өргҗ хадһлсн. Тедн дундас йилһрҗ, теегт негл нерн хальмг улсин халун ханлтын герлд мандлна. Эргндән күн уга, элвг теегин дунд орһсн схн уласн орһарн сарсана. Өвгүрин һарх болһндан өврҗ түүг хәләнә. Үрән үзсн метәр үнҗ байрлад мендлнәв. Шүлгч кесг зовлң дааҗ һарсн болв. Эврә чидлән келн улсин домгудт, дуудт, үлгүрмүдт олҗ, оньдин ик дуран өгч, төрскн һазр-уснань, хальмг теегин тускар бичҗ йовсмн. Элстин лицейд Көглтин Давад нерәдгдсн керг-үүлдврмүд төрсн өдр күртл давулгдхмн. Мана сурһульчнрт болхлаг Көглтин Даван шүлг невчк дасхд күнд. Юңгад гихләг, учрарн, дәкәд чинрәрн, мадн келнәвидн, Көглтин Дава философск тиим чинртә шүлгүд бичнә гиһәд. А күүкд болхлаг, ода 15-та, 16-та күүкд хаврин туск шүлгүд йир таасгдна. Энд болхлаг, мана хаврт яһҗ дурта болх зөвтә, яһҗ мана Хальмг Таңһчин тег хаврт яһҗ сәәхрҗәхинь. Дәкәд болхлаг, ода болхла күүкд дурна туск бас ода умшдг, дасдг болв. Баһ Дөрвдә района больницд шин рентген аппарат углгдв. Аппаратар көдлх рентген лаборантнр кергтә сурһуль дасв. Шин оборудовань гемнсн күүнә туст шинҗлт тер саамдан кеҗ, олн халхар көдлҗәх эмчнрт ик дөң болхмн гиҗ эмчин учрежденя һардвр темдглв. Шинҗлтиг пленочн кассетар болн цифровой эв-арһар кеҗ болҗана. Эн бәәдл эмчд цаглань чик шинҗлт кех арһ өгчәнә. Эн аппаратар күн ямаран чигн кевәр эс кевтсн чигн шинҗлт кеҗ болҗана. Шин стационарт көдлдг рентген аппарат Баһ Дөрвдә района больницд Хальмгин Толһач Бату Хасиковин даалһврар хулдҗ авгдв. Һарцан цааранднь давулҗанавидн. Давсн хонгин эргцд Хальмгт ковид-19 гемәр 98 күн гемнв. Эднәс 529 күн эдгв, нег күн хорв. Ода таңһчин инфекционн больницар 139 күн кевтнә, эднәс нәәмн күндәр гемнҗәнә, зурһан күн ИВЛ аппаратар эмнлгдҗәнә. Орһахна һазрин хотна тууҗд тәвцән орулҗ, номин, спортын, сойлын халхар болн орн-нутган харсч нерән үлдәсн улс баһ биш. Күн болһна нилчин үнлҗ, тодрхаһар бичҗ болҗана. Цуг эн тоотыг ухалҗ Эрдни Пашнанов «Орһахн болн орһахна улс» дегтр бичҗ, сана зүүҗ, седвәриг кесг җилдән ухандан хадһлҗ йовсмн. Дегтрт орх тоотыг сүл цөөкн җилмүдин эргцд архивла, элгн-саднла көдлҗ, седвәрин баг хурасмн. Эн дегтр төрскн һазрин тууҗ, энүнд давсн җилмүд герчлҗәх кезә нег цагт болсн йовдлмудын тускар бичгдв. Орһахна хурлын байн соньн тууҗла дегтр бас таньлдулҗана. Эн йовдл әвртә ик чинртә, ик чидлтә йовдл гиҗ сангдна. Яһад гихлә, мана Хальмг Таңһч эн одахн бидн 100 җилин өөнин темдглвидн. А ашинь авад хәләхлә, бидн 400 җилд, 410 җилд Әрәсән дунд, Әрәсән һазрт орсмудла хамдан, эн уул деер бәәсн, Кавказин бәәсн улсла хамдан бәәһәд, бидн чирәһән ода күлтр, уңг-тохман гееһәд угавидн. Вот тер иим эн дегтрләдл уңг-тохмн, түүнд дотр бәәнә 100-нас ик нермүд, өрк-бүл. Уңг-тохман, аав-ээҗән эндрк мана ачнр-ичнр медхлә, түүгәс ик чинртә юмн, йовдл маднд керго гиҗ. «Орһахн болн орһахна улс» дегтрт тууҗ болн тодлвр хурагдв. Кесг өрк-бүлмүд эн дегтриг гертән хадһлҗ, иргчдән шин соньн тодлврмуд немәд чигн бәәх. Түрүн ишкдл эн кергт кегдв гиҗ тоолҗ болҗана. Аҗин Светлана, Бимбина Данара, Бадмаран Владислав, «Таңһчин өдр» нерәдлтә программ. Күндтә телехәләһәчнр, энүгәрн бидн эврәннь һарцан төгсәҗәнәвидн. Байрта харһцхай.